Badapatan lagi lawan ulun dalam papadahan bahasa Banjar. Nang kaya biasa jua, dalam video ini ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari, yang mana papadahan-papadahan urang tuha bahari ini wayah ini nah kada tapi tadangar lagi. Papadahannya nang handak ulun sampaikan ini biasanya dipakai di dalam lingkungan keluarga. Biasanya urang tuha-tuha bahari itu menyampaikan papadahan ini gasan anak cucu sidin. Nah, papadahannya bubunyinya kaya ini. Nak, jangan sampai taikat tali selawar. Papadahan nang bubunyi "Nak, jangan sampai taikat tali selawar" ini maksudnya adalah dalam kita hidup di dunia ini, kita harus memperhatikan kepentingan-kepentingan yang mana harus didahulukan, yang mana bisa dilakukan belakangan. Ini berkaitan dengan segi ekonomi. Jangan sampai kita menurutkan hawa nafsu kita, lalu kita nih berhutang ke sana kemari. Akhirnya kita taikat dengan hutang tadi. Nah, karena dengan taikat dengan hutang tadi, lalu akhirnya kita ini kada bisa apa-apa lagi. Penghasilan yang kita dapat itu lebih banyak membayar hutang daripada untuk keperluan keluarga kita. Kemudian lagi, dalam hidup ini janganlah melihat ke atas. Di bawah kita masih banyak orang yang dari segi ekonominya, mohon maaf, lebih di bawah kita. Oleh sebab itu, kita harus bisa pandai-pandai mengendalikan hawa nafsu kita supaya kita jangan sampai talilit hutang. Inilah maksud dari papadahan urang Banjar, "Nak, jangan sampai taikat tali selawar." Mudah-mudahan papadahan nang ulun sampaikan ini mengingatkan lagi akan papadahan-papadahan urang tuha bahari yang sudah kada tapi tadangar lagi. Ulun mohon maaf apabila dalam video ini ada kesalahan. Bagi Anda yang ingin memperdalami bahasa Banjar, ulun ada satu channel, yaitu channelnya channel Bahasa Banjar. Silahkan buka channel ulun itu. Di sana ada ulun menyampaikan tentang kosakata-kosakata bahasa Banjar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.